Ada. Wii na daga ge, ada, ada wii na ge a ga fer wo no mo. Se ge di may pasula. Fer wo go. Fer go. Non, ça va, laissez le grand. Ça va, ça va, ça va. Ça va, ça va, ça va. Est-ce que je suis de la famille Kidri ? Je suis toute la famille Kidri. Allez enterrer. Retour à la maison. Allez Bay wa ndo a jag jiili a se ni jag jiili may Pala, mon frère. A wa se ni ga so taw go. Jag jiili a se ni jag jiili may Pala da. Ça va. C'est bon.